Gesuina, cosa gh'ala töta chèla zét ché de ardà? Dìghet ch'i è dré a ardàga ma nóter, Felepa? Ardega! A i è töcc girài de ché. Cosa gh'avrài pò de ardà? Cosa gh'avrài, pròpe nagót de fà? Te ederé che de ché ü momènt al is-ciòpa ol temporàl. Te ederé come i fa a scapà a cà töcc a pèta alcc. Però i è brai, ardega come i è töcc lé bèi férmi. I è issé hài gna quando che i è in césa. I è mia che i è dré a fà i bèle statuine. Ta par mia che i dórme? Èdet mia che i gh'à töcc i öcc sbarài fò, compàgn de du ciareghì? Oh, a gh'harà mia comparìt la Madóna per caso, nè? I bófa gnach. Veramènt gh'è ergü che gh'à la bóca in grignaröla! I farà mia come quando i m'à portàt al zoo? I harà mia gnì ché töcc a èd nóter, nè? Sta atènta, vè, che i me caharà sö i galetine, i banane, i biligòcc o i castègne pèste! Certo che con chèl ombrèl ché an sömèa pròpe a quàter grignàpole. Öret dì che invece i m'arès ciapàcc per quàter grignàpole de primaéra o di barbèi de primaéra? Magare per rundinèle, dòpo töt a i è nigre pò chèle. Sta sö drécia, Felepa, se nò chèla zét ché i ma crèt amò piö esahète de chèl che an sè. Pòta, sta sö drécia. Ta fé prèst, pròpe incö che me só desmentegada de metì sö la dentiera. Pòta, se i gh'à òia de ardà, i ma arde, se nò. Pò a nóter alura an sè dré a ardàga a lur. Ma nóter an gh'arda de meno. Perché an gh'arda de meno? Perché nóter an sè piö orbi de lur. Èdet mia che i è töcc piö zùen de nóter? Nando, àla là in fónta, che bèla spusina, la gh'avrà hé e nò 30 agn. Àla, Tommaso, fam èd, chèla là in banda? La ma hèt coi barbìs. Mia chèla. Èdet mia che chèla lé la gh'avrà 100 agn per gamba? L'è piö ègia de la Gesuina e de la Felepa metide insèma. Chèl'ótra, chèla in banda col vestìt ciar. Òstrega, se l'è bèla chèla lé, s-cècc! E che bèi chièi che la gh'à sö! I ghe bórla zó töcc denàcc! I hömèa fina chi tóche in tèra! Adès pò, ma sét dré a parlà de öna pianta de hales! E che bèla buchina rossa! Frèsca e farinusa che la gh'à, té! Adès pò, ma sét dré a parlà de öna engöria! Ara che incö i fómne i üsa fà i laer col silicone! Pò 'l stòmech alura! Pecàt che ai tò tép i l'éra mia inventàt! E nò, Tommaso, chèle dò ché i sarèss tale quale a la Valeria Marini e a l'Alba Parietti. Alura m'avrèss fàcc di porcaciade ché al ricovero. Ma chèle dò befane ché i avrèss tocade gna con du dicc Babbo Natale. Bene, barbelù! Ardìf in facia a óter alura, ü a 'l sömèa ü cadàer de ciüdù e chèl óter öna mumia imbalsamada. Per mé chèla zét ché i al sa mia cosa l'è ol ricovero. I a crèd che 'l sàe ü pòst indó i staghe quàter vècc rimbambìcc per la vaöla e pòrco. E invece... E invece i sbaglia mia, Felepa, i sbaglia pròpe mia. Ada nóter, per esèmpe, de töcc i vècc ahèi parcheggiàcc ché, an sè amò i piö lüster, chi capéss amò ergóta. Certo, se fés mia la diretrice o la caposala, an sarèss come quàter ranse che i fó, gna piö bù de 'mpià sö gna 'l föch. Oh, ma i següta amò a ardàm, nè? I la desmèt pròpe mia. A mé, me gire de l'ótra banda. Grigna mia tant, nè. Perché prima o dopo, pò a gh'óter, al pöl capità de ègn ché a sentàs zó in banda a nóter. Pröa a herà sö chèla hébra lé che te gh'ét sèmper in moviment. E fà sito ü minüt. Se lur i völ vardàm, i ma arde pör. M'an vedì chi a stöfa per prim. Felipa! Felipa! Cuhè? Ma pìa la schéna, me la gràtet dü falì? M'ét ciapàt per la tò grataröla? Dai, delicada nè, però. Ah, don. In mès a la schéna. Oh. Al pènse, òna delicada, eh. Ma parché al pòst di mà te gh'ét ü racc? Bèla manéra de ringrasià, sgarbàt d'ü maledücàt come al sòlet. Felipa, arda chèla zó in fónta, come l'è estida sö. Uè! Ardega, la gh'à sö 'l laùr che 'l somèa öna camisa de nòcc. Ardega, Felipa, pò col còl a pés, a punta crus, i spale a la raglan, col sò gorènt. Certo che l'è quasi tónda, nè? Al somèa che 'l stòmech al sbòcia fò de töte i bande. Dìghet che la gh'avrà sö ü regipèto a balconcino? Ada che di nòste bande i la ciama lòbia. Come si dientade delicade, ol balconcino. A l' gh'à mia chi du culapaste che metì ótre, no? E per nascónd cos'è pò? Ü pér de tète töte rampugnéte e du ciciòcc chi bat in sà e in là. Perché? Té i mödande i tègnet sö per tègn i còhe? Nótre! Te i me dande i tègnet sö per tègn i de cör. Nótre la fèm la 'mpugnèta. E té? Arda che Felipa invece, chèl lé che l'è lé in scèta. Dóe? Dóe? Chèl lé, chèl che gh'à l'oresidò, arda. Èco, ada, mé quando ède chi laùr lé, ma é 'ntègna ü calùr. Ma ü calùr, che ma sènte a spèrd. Felipa! Felipa! Sét sigüra invece de èss mia dré a ciapà la rogna? Maledücàt, a schèrsa té coi sentimèncc. Ada che hèi dét, te gh'avrèsset de 'nnamuràt. De chi, de té? Mèi del bu la rogna, la pelagra e 'l föch de Sant'Antone metìcc insèma. E in omaggio öna processiù de piàtole, ma 'ndó che ta dighe mé però. Lisandro! Sì. Sìrca de ardàga chèle piante ché, perché l'è ü pó de tép che i è mia tat bèle. Sìrca de cüràle, dàga ön'ögiada té. Comandi. Hèt capìt? Comandi, signor. Èco, bon. Comandi. Qua fine la rabbia! Hènsa cò che no hi óter. Hèi, 'ndì sö, per piasér. Ah, ma té, piö i diènta ècc, piö i ma hömèa di s-cècc. Sènti, Zole, guai al prinse se 'l me fa amò öna ólta, nè? Té, petònega! Ada che pò ai galeòcc i ga dà ön'ura de aria, nè? Ma s'i ciapa ol fregiùr e la bronchite, ai sa preòcupa nigü? Chi dòpo al gh'à de cór a fàf i papine söl stòmech? La Veronica! E i pintüre? La Veronica! E ol cristére? La Veronica! Per forsa, te öret mia ciamà l'idraulico. Ma dai, al ma par pròpe de èss a l'asilo. Tommaso, All'asilo si sta bene e si impara tante cose. La Veronica ci vuol bene e così ci piace a noi. Signùr, arda só, Signùr, arda só e mètega 'n de crapa ergóta a chi quater ché, chi gh'à degna ü neto de servèl. Per fàl maridà óter, me rés mandàf a l'asilo come i fa öna ólta coi s-cècc. A fàf ciapà 'l sul e lo iodio del mar. Caro bagnino, aprici il cancello, che il tempo è bello, noi vogliamo partire. Làsem Làsem indà, che no só mia pò abafada. Ü spropòset, èco, ü spropòset. E per penitensa, al Nando a gh'à tölt piö 'l sò tabàch a üsmà. Al Tomaso i sò sigare. E a la Gesuina la sò lana per ingogià. E a la Felepa i sò Golia. Al Sico a badìga a töi quater. I s-ciupì pò óter! Ciao, papà. Té, Lisandro, ma l'è véra come la ma trata la Veronica? Pròpe compàgn de s-cècc de l'asilo. Beàt té che ta gh'ét ol tò laurà e a la sira ta pödet turnà a cà sentàt só denàcc a la televisiù, che 'n pöl fà gna chèl. I ta manda a lècc prima de èt ol Carosello. No. No, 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 caro Nando. A sì piö fürtünàcc vóter de mé, caro mio. Mèt, dòpo che t'é lauràt töt ol dé, rià a cà e troà la mé fómna, la Marusca, che la m'aspèta con d'öna facia séria come la fös chèla d'ü carabiniér. Alessandro, tu vieni a casa troppo tardi, qui c'è tante cose da fare. Fala issé a parlà? E perché lé, la russa, l'à mia 'mparàt pròpe tat bé a parlà l'italian. Comunque, comincia öna sira che l'è fà chèsto, ön'ótra sira che l'è fà chèl'óter. Caro mio, a ma tóca fà dò giornade, l'è mèi vóter invece che sì ché sèmper sentàcc só a ciaculà. Ah, ma gh'ét resù. Póer balà té. Ma té gh'ét dìcc mai negót? Madóna, cósa che ga dìse. Öna ólta a gh'l'ó facia pròpe bèla. A só gnìt a cà öna sira che l'éra piöìt töt ol santo dé. Ó lauràt töt ol dé sóta l'aqua. A n'ére ciapàt sö tata e tata che la m'éra 'ndacia 'nfina in di scarsèle. Andó a cà, lé l'è lé che la m'aspèta in cüsina col sidèl in di mà. E la m'à dìcc: Alex. La ma ciama Alex, chèla lépera lé, quando la öl fàm fà ergóta che va mia bé. Alex, vai fuori a prendere l'acqua alla fontana. Tanto anche se piove, tu sei già tutto bagnato. Ó ciapàt ol mé sidèl, só 'ndàcc de fò, l'ó 'mpienìt ben bé, sèmper che la gnìa só come Dio la mandàa. Ma quando só 'ndàcc de dét, ó ciapàt ol sidèl, diavolo! Oh, Madóna mé! Alessandro! L'è töta bagnada, pòta. Bravo. Anda, pòta, tira l'acqua dalla fontana. Bravo, bravo, bravo. E non mangiare. Accendi il microfono. Bravo, Lisandro. Bravo, Lisandro. T'é fai propriamente bé, bravo. E té, Cecchì, come stét? Ah, stó mia tat bé, mé. Só sèmper istöf mé. Sèmper istöf mé, sèmper, sèmper istöf. Che l'è sèmper istöf? L'ó sèmper sentìt dì che l'è stöf. Té, ma che malatia éla? Pènsa che l'è öna malatia issé rara, issé rara, che i gh'à amò de scoprìla. L'ótra matina só stà là töta matina 'n del giardì, a tentà de catà sö öna lümaga, gh'ó mia riàt. Che manéra? Pòta, la gh'è stàcia a scapàm. Oh, come. Sèmper istèss. Eh, l'óter dé, a l'ó vést che l'éra sö, che 'l gh'à dàt de becà ai póe, al Gaugal, che 'l ciàpa a pò a lü la malatia. Quel del dando, quando l'è al sul, al fà: "A sét che 'l te cèt come al fà?" Come? Beh, adès andóm, perché oe, agora i me piante, me lèrda, gh'ó mia come l'óter, me ne va, rìdene. Ciao, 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 ciao. Ciao. Che gh'ó ma chèl Liandro lé? Ah? Ope. Ope. Oh, cèrto. A l'è ü pó de tép che la Veronica la ma par ü pó tròp nervusa a me, eh? A l'è compàgn che la gh'àbie sèmper ol strus sóta al nas. Per me la gh'arìa de troà ol murùs, chèla lé. E daga sfógo a töcc i sò desideri repressi. Per me la gh'à de ìga i ovàe infiamade come du ciarlì apéna rüstìcc. Se l'è per me, ga leerès ol saluto infina a Nedàl. E invece me ga scrierès öna lètera a la diretrice per fàla ciamà a l'órdine. Approvato! Approvato! Ma 'l fà del bu! Ma 'l fà del bu! Dai, dai, che m'al fà del bu, dai! Gesuina, va a tö la pena e ü fòi de carta che la scrìe. Va bene, 'ndó. Ma chi la scrìf? La scrìe me o no, che gh'ó la bèla scritüra? Mia compàgn di òste sgrafe de póia. A tö 'l tàol, té! A l'è ché 'l tàol. Però me ocór che ergü 'm la dète, perché a pensér só mia tat franch. Te sé mia tat franch söi gambe, ta recomande coi pensér che ve del có. Chèl ga pènse me. Sói mia me ol leterato, l'intellettual de la compagnia? Chi él che va sö 'l giornàl a la matina? Ol Tomaso. Chi él che 'l té ol cartelù de la tombola? Ol Tomaso. Chi él che 'l respónd ai indüinèi a la televisiù? Ol Tomaso. Ma te la 'ndüinet mai a ü. Basta l'intensiù. Basta l'intensiù. Ecco. Sé. Alura, Nando, comincia bé e mètet dré a scriv. Só pront. Cara diretrice. Come, cara? Gh'è stacc vergót de intimo tra té e lé? Insoma, ergót de intercorrente? In quanto a corrente, ga tacherèss söi orège ü fil de 100.000 volt. E ga farèss invià i burline di öcc come i fanài de öna 1100. Alura, scrìf zó: Signora diretrice. Con quace T? Pòta, quate éle i diretrice che 'n gh'à ché? Öna, e la ansa pò a chèla. Alura, l'è apéna öna, con d'öna T apéna. Signora diretrice con d'öna T apéna. Ci scrivo per dirci. Come ci scrivo? Pòta, alura, ci scriviamo tutti insieme per dirci la verità, nient'altro che la verità, lo giuro. Arda, arda, Tomaso, che ché a 'n sé al ricovero, a 'n sé mia al tribunàl. Per mé, ta èdet tròp tanta televisiù. Alura, signora direttrice. Ma l'ó zamò facc chèl. Ci scriviamo tutti insieme. A l'è per fà ol riassunto, no? Alura, signora direttrice, ci scriviamo tutti insieme. Ci scriviamo tutti insieme, qua c'è S. Pòta, ansiché in quater. Bravo. Gh'era quater S alura. Certo. Insieme. Insieme. Dopo? 2 menücc. I gh'à lagà 2 menücc anche ai condanacc a mort prima de taiàga 'l còl. Fó mia per dì, né, ma só mia öna machineta. Gh'öl ü pó de concentrassiù per tirà insèma laùr issé importante. Pò al Padre Eterno che 'l gh'à tegnìt 6 dé a fà ol mond. E scrìv sö öna letera del gèner, l'è mia tat piö fàcil, né? Oh! Alura, lèse töt de capo? Signora direttrice, ci scriviamo tutti insieme per dirci che la Veronica ci tratta come bambini dell'asilo. Per dirci che la Veronica ci tratta come bambini. De l'asilo con tance L, eh? Certo. Perché chèi de l'asilo i è tance, eh? Certo. Del asilo. Facc. E allora noi facciamo lo sciopero della fame. Punto. Spèta, spèta, Tomaso. Come l'è chèla stòria lì de lo sciopero de la fame? Völ dì che 'n desmèt de mangià. Per quat tép? Per semper. A mé veramènt chèla stòria ché la ma pias mia tat. Ah, no. Al massimo, al massimo, pöde saltà fò la marenda. A mé 'l tè, perché chèl al ma fà schéfe, eh. Mé i borsadèi che i m'à perso de trèrs. Alura, sènt ü pó, cancèla fò e scrìv sö sciopero della marenda. Isé l'è amò mèi. A maieró de piö a disnà. Sciopero della marenda. Facc. Saluti e baci da chi sempre ti ricorda. Credìt che l'è mia ulà de ché? Chèle di baci pò ma fa pò gnì de grignà. Che pecciada, né. De sòlit i lèter i fenìs töcc isé. E basta, mia bé, fà sö esequie e basta. Esequie e basta, ecco. Mètega la firma. Perché gh'ó de mètega la mé? Mètega la tò. Pòta, alura 'n ga la mèt töcc i quater. Bravo furbo, che isé chèla lé la sa 'n córs. A tracc a mandìl sö tra la zét che litanie. Mé invece digherèss de fà quater crù. Öna per ü, che isé l'è öna lètera omonima. Anònima, Gesuina, anònima. Tamburuna. Approvato! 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 Sa, prima fó la mé crù. Tò. Cecchì, a firmet pò té? Firme mia mé, firme mia mé, hó stömech, firme mia. Madóna, l'è sèmper istöf. Purtròp la pèna la pisa tròp tant. Quante fèmne. Sara la bösta, sara la bösta. Öna bèla slenguada. E gh'è töt a pòst. Adès, gh'è dóma de fàla rià in diresiù. Ta ciape, ta 'ndé de là, belase, belase. Ta la 'nfile sóta la pórta de la segreteria. E sa fa bé però de dì, nè? Va bene. Ma recomande, nè? Va bene. E nò capésse de chi sét stacc. Va bene. Adès, cór. A la ga stà bé a chèla lé, che issé la 'mpara a èss mia rispetusa con quàter vècc che i dis mai negót in töt ol dé, sèmper próncc a l'öbediènsa, anche quando i gh'à de fà 'l bagn dò ólte per setimana. Che issé la 'mpara a rispetà mia ü che l'à facc 10 agn de guèra e che l'à salvàt la patria. Issé la 'mpara a rispetà ü che l'è inciodàt sö quàter röde, che 'l sömèa ü tram sènsa binare. Ü che l'éra magüt specializàt a rebocà sö töcc i mür del paìs e che infina adès a n'è mia borlàt zó gnamò gna ü, ecco. Issé la 'mpara a rispetà öna dòna de sani principi morali, timorata di Dio, e che quando la 'ndàa in ferie la Marieta, la fàa la perpetua al don Gaudenzio, e la ga disìa in töta sincerità e obediènsa chèl che 'l söcedìa in paìs, sènsa lassà 'ndré negót. Chi che i éra i morùs che al sabat de hira i 'ndàa a scóndes in di melgàsc? O i nòm di èdoe che a la hira i 'ndàa al Quien Sabe a balà 'l liscio coi gòne cörte? Chi che i éra i parochiani che i turnàa al sabat de hira ciòch, imbreàcc, e i cantàa i cansù svergognade. Che cansù cantàei, Felepa? L'ét mai sentìda té chèla de Lo Spazzacamino? Certo. Chèl che l'è 'ndàt sö e zó del camino. Al fà 'l sò mestér dòpo töt. Indóe gh'àl de 'ndà ol spasacamino? Sö e zó del treno? Però dopo 9 mesi l'è nato un bel bambino. Al sarà mia ün elefant de nas dòpo 2 agn. Ün elefant? Ai, Felepa. Ün elefant. Cosa dighet, Cecchi? Che pietà. Al fà i pècc o no? O no, dighe, come, co fèmne, o sèmper i fèmne. Chèsto ché fa fadiga persino a pensà. Ma té, Cecchi, ét mai lauràt in la tò éta? Mai. Ó mai lauràt. Pènsa che gh'è riàt gnà chèl di machine a fàm fà. No, chèl di machine? Gh'ét gratàt la machina? No, no, Felepa, ma chèl lé al fa sö i machine. A l'è ol Capretti. Ol Capretti? Chi l'è ol Capretti? Ol Besòti. No! Ol Besòti? No, no, no. Ol Pecorelli. Sta atènt che l'è stacc ol Agnelli, chèl de la Fiat. Bravo! Bravo, Tommaso! Pròpe lü. Lü? Sì, lü in persona. Ü dé sére lé sentàt zó söl müradèl, sóta öna pianta de pom. Al vé lé in banda. Pròpe té, con chèla us de padrù, cosa fét lé sentàt zó? Dàs de fà, tö sö öna casèta, te la 'mpienèsset de pom, te la pórtet al mercàt, in de l'arco d'ü mis, con töcc i pom che ta èndet, ta pödet crompà ün bèl órt, gran, pié de piante de pom. Mé gh'ó de dì: e dòpo? Come dòpo? Con töcc i pom che ta èndet, ta cómpret ün bèl camion, ta èndet i pom anche all'estero. Oh, bèla. E dòpo? E dòpo, con töcc i pom che ta èndet e töcc i sólcc che ta ciàpet, ta crómpet 1000 pèrghe de tèra, 100 camion, e dientà ol piö gros industrial de fröta del mónd. Só stacc mé ü stelì issé a pensà, e gh'ó de dì: "E dòpo?" "E dòpo? Ta ciàpet, ta èndet fò töt, e con töcc i palanche che ta ciàpet, ta ìet a fà piö negót." E mé gh'ó dicc: "E mé cos'ói facc fina adès?" Bravo, Cecchi! Bravo, Cecchi! Mai facc negót in töta la éta? Bravo. Té te sarèsset töf, ma mia bambo, né? No. Gh'ét resù, töf, ma mia bambo. Fàcc! Töt fàcc! Ó portàt a tèrmine la missiù. Meno mal. Successo. Braa, Gesuina, braa! Cönta sö ü pó come l'è 'ndacia, dai, cönta sö! Alura, in prensépe al coridùr, a gh'éra lé la Gelsomina che la tiràa sö e zó ol paimènt. Alura, pödìe mia pasà, perchè se no, a la gh'à i sènt di zèbre. Alura la lètera l'ó consegnada a lé. E gh'ó dicc de 'nfilàla sóta a la porta de la diretrice, però sènsa dìga negót a nigü, né? No. Alura lé la ghe l'à pasada a la Carmela, che l'éra lé sóta a la finèstra a 'ngogià, e la gh'à dicc che l'éra de 'nfilàla sóta a la porta de la diretrice, però sènsa dìga negót a nigü, né? No. La Carmela, zà che l'éra dré a pasà de chèle bande lé ol giardinér, alura l'à consegnada a lü. E la gh'à dicc de 'nfilàla sóta a la porta de la diretrice, però sènsa dìga negót a nigü, né? Desmètela, Gesuina, desmètela! Sènsa có, sènsa servèl, sènsa cosciènsa! Al mancàa dóma che te 'l fàet dì fò a la radio, pò 'n séra a pòst. Al mancàa dóma che te 'l fàet mèt söl boletino parrocchiale. E no fàghel difò al preòst, a prédica a mèsa cantada. Sèntet zó, i fuluna, sèntet zó. La tamburuna, una tamburuna. Né? L'è mia per caso che te hai sapiù ergót de chèla lètera ché? Ardìga bé, mò? Ah, l'è mia per caso de chèle bande ché gh'à sìes ol piccolo scrivano fiorentino che 'l sa dièrt a scrìv zó di sterlecade e pò consegnàghela a la Gesina, che gh'la consegna a la Gelsomina, che gh'la consegna a la Carmela, che gh'la consegna a Lisandro, e Lisandro a m' la consegna pròpe a mé. Mé, Veronica, só pròpe negót. Gh'ó l'anima piö nèta e piö candida come la föss stacia lavada 'n del Dixan. La mé pò, l'è come l'ès metida in ammollo col Coccolino, sbatida de centrifuga a 60 gradi. La mé i l'à dovrada de fà 'l reclam de l'Ava come lava. E te sét, poera mé, i l'à tirada fò de la lavatrice, strucada e destendida sö 'n du fil de fèr al sul. E riso che le bocase lé, e no va mande töcc i quàter a laurà in lavanderia, i capìt? A laurà in lavanderia! Gh'ì mia ardàt ché la firma, Veronica? Ah, ma chi? Gh'è ü pater Cru, ardìga bé! Ósa mò capì chi èta? E chi pöl stàs? Ol sò tramór! Bravo, bravo, Tommaso! L'è lü che dà ol santèt de Crus, bravo, eh? Bravo! Tèghe zó! Ché a gh'è ergü che völ fà 'l fürbo, eh? Chi gh'à dèga, Veronica, anse chi a dóma nóter. A ògne manéra, se per caso, eh, sèmper per caso, eh, i è stacc chi quàter balùcc a scrìv zó chèla lètera ché, disìga che 'l sarà mia tat fàcel mandà vià la Veronica, e che i gh'avrà de gudìla amò per al só mia per quàce agn. Va bene, la sarà servida. Intàt che 'ndo de là a èd come 'l sta Giuan Bistèca, pòge ché ü momènt chèla butìglia ché, perchè gh'ó de consegnàghela a Lisandro. Dìga ön'ögiada, e tuchìla mia, né, i capìt? Ardìla sensa tocàla. Va bene, va bene, la sarà servida. Alà che l'ì cumbinada grosa, ótre quàter, là. L'ì cumbinada pò grosa. Té, cosa gh'avràla de tant impurtante de consegnàga a Lehandro? Ma tö, ma la... Ah, mé no, mé öle mia responsabilità. Come, rosolio? Pronto, Felepa? Per mé l'è la Luca! Pronto, ma... Per mé l'è ànes! Ànes? Come dì? Ànes! Ànes! A l'è la mé passiù l'ànes, eh! Spèta che pröe! Al gh'à 10 agn. Bestia, he l'è bù! Quat harà che pröe piö öna delizia del gèner? Ét capì mò la Veronica cosa la ga pòrta a Lehandro? Öna bèla butiglia de ànes, e magare chi du lé i se la 'ntènd tra de lur, sporcaciuna pò a chèla lé. Qua, Felepa. Ét capì cosa che öl per conquistà ön òm? Öna butiglia de ànes. Guarda, guarda là. Certo che, se la Veronica la ma portèss a mé öna butiglia de ànes, a ga penserèss sö gna ü gna du a dientà 'l sò amante. A dienterèss focoso come el diluvio. Vesuvio, Nando, Vesuvio. Dai, mètela, Nando, l'è mia che ta hé zamò ciòch. Adès che l'ó 'nviada fò. E la han incór chèla arpia lé. La hènte. Basta. Adès che l'ó 'nviada fò, a ma ferma piö gna 'l capostaziù. Basta, Nando! Ma che, basta! Basta! L'è mia che te gh'ét de finìla fò töta, ma beh. Dai, mia de finìla fò töta. Fa negót. A la 'mpienèss hö amò co l'acqua. A la han incór mia chèla lé. Dai, dam öna trincada, Nando. E lé la han incór mia. Ta hé zamò ciòch. Dai, dam öna mà perché a ma trema ü pó la mà, Felepa. La tremerà argót d'óter che ü pó. Brava, Felepa. Arda, a l'è amò chèla. Nöa, intatta e illibata come la Felepa. Sito, sito che rìa la petonega, sito! A pòst. Sà, la mé butiglia! Con chèl che gh'è dét, a l'è mèi che ghe la consègne söbet a Alessandro, per via di sorèch che i è zó in cantina, a i mangia sö fina i tàoi! Sorèch? Cosa c'entra i sorèch? Pòta, con cosa i fa fò i sorèch? Col veleno, no! E ne basta... E ne basta öna góta de chèsto per fài stencà fò in quàter e quatr'òt, fulminàcc e stechìcc! Adèss mé 'ndó, va salüde, né! Ciao, ciao! Vergine Santissima Immacolata Intemerata! Ì sentìt pò óter cosa l'à dicc, s-cècc? A l'éra ol veleno di sorèch! A l'éra pròpe ol veleno di sorèch, Nando, cos'ét fàcc? Te l'ére dicc, Nando, de mia fàl, te l'ére dicc. Santa Eustorgia, vergine e martire, pregate per noi. Pregate per lü, te l'ére dicc. E alura cosa 'm fài adèss? Gh'ói de ciamà la diretrice? Per l'amùr di Dio! Piötòst de ìga a che fà con chèla lé, mèi la mórt. Alura la Croce Rossa, i pompe ruderi! Funebri, Gesuina, funebri! Ciamì nigü e lassém mör in pace! Madóna, che frècc che m'è egnìt adòss, Felepa! Oh, che sbarbèle töt come öna gregnàpola! Pòre! Sì, sèntet zó almeno ché 'n de la pultruna, che la lazarula! Che frècc che gh'ó adòss, s-cècc! Sà ché, dàm la tò cana, dàm. Dai, che ghe la fó piö! Andó, pò, al momènt, perché ghe la fó piö, eh. Forse. La coèrta. Quàrcem zó, Felepa, con la coèrta che gh'ó frècc. Eh, te la dì! Ah, vède... A sènte ol brivido de la mórt che 'l me cór zó dré la schéna. A sènte i bale di öcc che i gira come la giostra de Alessandro. A sènte la mé pèl a bagnomaria nel südùr de l'agonia. Mör mia, Nando, mör mia, per piasér. Pènsega a la tò Gesuina e a la tò Felepa. Brae! Se ghe pènse a ótre dò, l'è la ólta che möre prima de la fèsta. Tègn dür, tègn dür, Nando! Al pöl dàs che per stencà fò ün òm al ga öl öna dóse ü pó piö fórta de chèla lé! Magare te gh'é adòss i altiforni! Anticorpi, Gesuina! Anticorpi! No, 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 negót de fà. A sènte zamò i furmighe parpaiuse 'n di gambe e töcc i grì che i ma canta 'n del có. Per fà 'ndà vià chi laùr lé, al sarèss de dàt öna mà de flit. Come se ciama chi laùr lé? Gesuina, té che te gh'é sèmper la televisiù, come se ciama chi laùr lé? Con Favilla, la casa brilla! L'è mia chèl lé, l'è ün óter! Con Api si vola! E dòpo i grì e i furmighe, ghe manca dóma i api! Vapona, li uccide e li stecchisce! Ecco, chèsto al va zamò tant mèi. Vergine Santissima Immacolata, gh'è riàt la mé ura, s-cècc, só riàt a la fì de la mia giovane e breve esistenza. Póer Nando, prematuramente scomparso nel fiore degli anni. Adèss pò, Nando, esagera mia, perché a t'é passàt d'ü bèl pó i 70, eh. A sènte la pansa che la büliga töta, compàgn che gh'è dét ü nì de balòres. Mé só sèmper de l'idea de dàt öna mà de flit. E a l'anima? Ga pènset mia a l'anima, Nando? Gh'ét negót de fàt perdunà del Signùr prima de stencà fò? Eh, insomma, piccole mancanze, di stüpidade, come chèla ólta che m'à só indormentàt nel confessionàl a mèssa prima. Öna fómna la m'à picàt al sportèl e la m'à dicc che la ölìa confessàs. Mé, tra 'l ciar e scür e ére ü pó indormét, ga riàe gna a desmöì fò e ga riàe mia bé a capì chi che l'éra al de là de la graticola. La sömeàa öna santarèla, öna madunina, öna figlia de Maria. Invece la sa mèt a cöntà sö de chi laùr che 'n prensépe ga riàe mia bé a capì, perché la m'à dicc che la fàa ergót coi furmighe. Ma cosa c'éntra i furmighe coi pecàcc? La m'à dicc che la fàa i fornicazioni col murùs. Fornicazioni, Nando, fornicazioni, òm. Alura gh'ó dit de spiegà mèi e de ötà ü tantì piö a la svelta, cöntemela sö. A gh'è de hènt che la m'à cöntàt sö che 'l Piero 'l gh'à tocàt 'l stòmech, che 'l gh'à cahàt sö la mà 'n di ciape, che 'l gh'à dàt ol bacio co la prolunga e 'l risucchio. Insoma, ó 'mparàt piö tant de lé 'n 10 minücc che di giornài che la m'à compràt de früs la Veronica. Che sporcaciuna che l'éra! Ah, l'è pròpe öna sporcaciuna, eh. Perdùnem, Felepa. Té che ta sét tat buna compàgn de Té che ta sét tat buna compàgn de ü tòch de pa co la marmelada. Ma perché gh'ó mia de èss perdunada? Ét mia capìt, Felepa? A ti l'é cognohìt, a ta hìet té che l'à acetàt. Bröt malnàt! Bröt malnàt d'ün traditùr! Ringràsia ol veleno di Horek, se no a ta manderèss amò a l'óter mónd prima mé. Èco perché 'l prét, o chèl che credìe 'l prét, al m'à dìcc prima de dàm l'assolüssiù de turnà la setimana dòpo a cöntàga sö töta la stòria per filo e per sègn. Però, Felepa, a ta m'é mai cöntada sö chèla stòria ché. A ta m'é mai dìcc che 'l Piero 'l t'à palpàt i ciape e 'l t'à... Mèi fàl che sperà de fàl come t'é fàcc té per töta la éta. E invece no. Perché se ta ölet pròpe saìl, a l'ó fàcc pò mé, pröa a domandàga al Tomaso. Cosa che te sé, Pausina? Ét dré a dà i nömer? Ma regórde mia mé, né? Sé, ol nömer 81 de la via Garibaldi, dóe che stàe mé. L'è ira o l'è mia ira che prima de rià a cà de la tò Ninèta, ta pasàet de lé töte i sire a la mé cà, e lé di rosari a m' n'à mai dìcc sö? Mé ma regórde mia, al sarà stàcc ün óter. Ün óter, né? Ün óter. Alura tira zó i braghe mò per piasér. Perché gh'ó de caà zó i braghe? Perché töcc i ède chèla òia de fregù che ta gh'ét sö sö la ciapa mansina. L'è ira, Tomaso, l'è ira. Eh? Chèl dé che l'è mancada la Veronica e che t'ó fàcc la puntüra per ol gómet. L'ó ésta pò mé, pròpe öna smagia roha come ü fregù. Alura, perdùnem pò té, Gesuina. Cosa gh'éntret té con mé? Cosa gh'ét té de fàs perdunà de mé? Ta gh'é de saì che 'ntàt che ta fàet chi laùr lé col Tomaso e che ta disìet sö i rosari, insoma, sèmper al fó. E dòpo ta gnìet a 'nviàn sö ün óter. A l'ìa ol Nando che 'l ciapàa ol pòst del Tomaso. Èco perché ta ga disìet che l'éra sèmper prónt a 'nviàn sö ün óter. Bröt disgrasiàt, té e 'l tò amìs! Se ta fa mia mör ol veleno di Horek, e se la Felepa la ta cópa mia, a savró mé cosa ta farèss. A té e a chèl àngel lé sentàt zó in chèl scagnòt ché con quàter röde. Se 'l födèss per mé, va manderèss töcc du a l'ospedàl e va farèss a töcc du l'operasiù de Balzac. Che operasiù éla, Gesuina? Balzac! Bröta sporcaciuna! Àdela lé, la Santa Maria Goretti, che prima la s'à meravigliada perché gh'ó palpàt i ciape a la Felepa. Come vi a fó, cècc? Perdunì de mé, Vergine Santissima Immacolata! Ma a mé che chèle vergini ché na hi mia tace, eh. Va, perché incö co la plastica a s' pöl fà töt. Come i cahe de mórt de plastica, come chèla che ga faró al Nando, apéna che 'l stenchèra fò. Per vèss sigüra che 'l ga rìe piö a gnì fò, se per caso 'l ma ègn de fò, o se per caso al födèh in cotalètis. Catalèssi, Gesuina, catalèssi! Chèl che l'è, insoma. Alura, perdùnem pò a té, Tomaso, là. Mé? Ah, ta riferéset al fato de chèl che l'è sücedìt co la Gesuina. Dóna, ormai, ta perdùne. Dopo töt, a s' sa metìa hèmper decórde. Él mia ira? Dopo che l'è pasàt quasi ü sécol, dai. No, magare el födèh dóma chèl, Tomaso. Ta gh'é de saì che intàt che ta disìet sö per la terza o quarta ólta ol rosari co la Gesuina, mé in quàter salcc andae a la tò cà e n'inviàe ü co la tò Ninèta. Pace a l'ànima. Disgraziàt! Porco! Imbruiù! C'è tama la puntia pò a mé, ah! Èco perché quando turnae a cà e credìe de sentìle, la mé Ninèta l'éra töta gentile, graziosina, e ölìe fà ergót pò con lé, la ma disìa che la gh'éra 'l mal de có. Disgraziàt, porco! Sporcaciù de sporcaciù! Scomète che ta hé dré zamò a sentì i fiame de l'infèrno che i ta bülìga sóta i ciape! Efetivamènt, a sènte ü calùr strano, però dapertöt, mia adóma sóta i ciape. Alura, ta hé dré a burlàga in disgrazia al demonio. Sèntet mia pò i öcc di danàcc? No, intàt sènte apéna i òste. Ormai ta sé zamò giudicato e condannato! Alura, fìn dì öna quach mèse, dighe mia de chèle perpetue, ma öna quach in di dé de laùr. Per té, ta salverèss piö gna 100 mèse ólte, gna 50 èsper, gna i 40 ure. Adès però ma só liberàt la cosciènsa e só in pace con gli uomini e col Signore. In pace co i òmini, ma mia in pace co i dòne, perché la Felepa e la Gesuina i te la perdunerà mai per töta l'eternità e pò dopo. Egnì ché, egnì ché 'n banda, amìs. Oramai chi laùr lé i è ècc e straècc, dóm, che sarà pasàt almeno 50 agn, e l'è ura de sotrài zó sóta tèra. Ta sótre zó mé, invece, bröt sporcaciù! Egnì ché, egnì ché 'n banda, amìs. Dìm öna mà invece a fà öna bèla mórt, tranquilla e serena. Amìs, egnì ché o no? Che mórt, amò, tranquillo e sereno. Egnì ché, amìs. Al Tomaso ga laghe... Scusa, ma sét dré a fà 'l testamènt? Per forsa, ölerì mia che 'l faghe dopo mórt. Merà che 'l faghe anche a la svèlta, perché a sènte zamò i brass, ma sta piö. E cumìnse de 'n prensépe, dai. Al Tomaso ga laghe töte i sigale che gh'è dét in de comudina, ol mé zilé, i mödande de lana e i braghe de la fèsta. E 'l capèl de l'Uniger? Ol capèl de l'Uniger, Tomaso! Cosa ölet? In chèle cundissiù ché a pöde mia ìga ol có a pòst. A la Felepa. A té, Felepa. Mé? Ta laghe 'l lìber di preghiere che ol preòst al m'à lagàt in del casèt. Ma l'è perché al gh'l'ó zamò precìs a cà. Ma 'l mé l'è piö completo. A gh'è dét i fotografie di fómle nüde, che gh'éra dét nel Novella 2000. Àda té, infina a punto de mórt ta gh'é a mènt i porcaciade. E mé cosa 'n farèss de chèle? Ta gh'é de ardàga töte i sire, che isé ta 'mpareré a capì cosa l'è öna bèla fómla. Tacaré coi tanga, i calse autoreggenti e ta faré la sfilada de moda denàcc al Tomaso, chèl póer màrter. A la Gesuina. Anàcc, Nando, anàcc. Per mé al bufa gnè piö. A l'è zamò in agonia. A gh'è gnìt töt nìgher pò i pipistrèli di mà. Polpastrèli, Gesuina, polpastrèli. Pipistrèli! E a la tò Gesuina cosa ga làghet, Nando? Intàt, metèm a pòst ü laùr, che la Gesuina l'è pròpe mia mènt la mé. E t'ó mai vülìt de ìv, saró mia isé tòne de ülìt de mórt. A la Gesuina ga laghe ü sach de madóne, ma mia chèle di santì, chèle che gh'ó tiràt dré quando sìe ìv. Perché a mé pròpe chèle? Perché se ta sìet ü pó piö furba, se ta sa fàet mia incórs quando t'é portàt la lètera, la Veronica la sarèss mia gnida ché, e 'l Nando, chèl póer màrter, l'avrèss mia biìt ol veleno di sorèch. Àrdem, ta sigüre, töte i sire egneró a gratàt i pé. E alura regórdet de laài zó bé, perché öle mia turnà 'ndré in paradìs co la spösa de gorgonzola adòs. Daga mia a trà, Gesuina! Daga mia a trà, Gesuina! Per mé l'è dré a tirà i öltem. Al gh'à zamò i öcc ü pó la röla. I sömèa chèi di pès in da ciamàl. Ciao, s-cècc. Mé va salüde. A sènte la us di àngei che i è ché a töm. Mör tranquilo, Nando, mör tranquilo, che prèst an vegnerà sö pò a nóter. A bé, se 'l vègne sö Tomaso... Chi è? Al vègne sö pör anche söbet. Ma ótre dò no. Stì ché. Fìl per ol mé bé. E gó de mör in pace. Lassìm in pace anche de là. Nando! Nando! Nando, ma sèntet amò, Nando? A sèntet i àngei a cantà? Cosa càntei cosè? Mm, biondine, dove è sotto l'ombra di questo fiume. Ah, sìe pò mia che i àngei i cunusìa chèla cansù ché. Avèt incafà, poarèt! La sò anima l'è sgulada in ciél! Accoglilo, Signore, nel tuo regno, anche se l'è più facile per un cavallo passare nella crugna di un ago che il Nando arriva in paradiso! Amen! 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 Alura sì, vuleva, alura sì, vuleva. Alura sì, dai, Nando! Mia. Si iniquitates observaveris, Domine, quis sustinebit? Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiem aeternam dona eis, Domine. In pace, amen. Cöse l'è el mortuorio ché? A sì dré a sedà i bèle statüine? A sì dré a preparà i quàder de la setimana santa? Ma, al ma, me amò un pó prèst. Che tragedia, Veronica, che tragedia! Come dicevi? Oh, che è morto il Nando! Beàt lü che 'l pöl polsà in cö infin a l'eternità. Come, òstes. Òstes. Come el Nando? Che manéra, come el Nando? Perché, òstes, mórt. L'è mórt el Nando, fin vècc. Ma, vedì mia che 'l ronca! A 'l sarà el rantolo della morte! O el canto del cigno, sarà! L'öltima fiamèla del mucì de la candéla! Per mé, a l'è ciòch de ànes! Sentì come 'l spössa? A 'l sarà udùr de cadàer. No, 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 per mé a l'è ànes invece. Ma érel mia el veleno di Juré? No, l'era pròpe ànes invece. Un bèl schersèt, al gh'è stàcc pròpriamènt bé. Cosa credìel pò? Che ére öna tonda? Che l'ére mia capìt chi che l'à scrìcc la lètera? Un bèl stremése, al gh'à stà bé del bu, e pò óter né, a 'ndàga dré sèmper. Pòta, a l'è ira, ma l'è stàcc lü a organizà töt, e nóter i saiòcc, a 'm s'è tiràcc in turta. Ma óter fì sèmper chèl che 'l völ lü. Scoltìm, ma gh'ì mia un pó de caràter de tirà fò? Te fét, nóter a 'm gh'à mia caràter. Prima che 'l sa dèsde fò, dés de fà. Dai, dóca, che, chi, smorsa chèla candéla, dóm. Maria mia. Che? Maria mia. Grazie, Tommaso. Egnì ché, óter trè, egnì ché. Egnì ché. Prima che 'l sa dèsde fò, dés de fà. Mé fó San Piero, óter dò, du àngei del Signùr. Veronica, té dàm öna mà pò a té. Pórta ché ergót de estìs. Pórta ché pò ü regìster de la segreteria. Gatò, spèti che ró mèt indré. Veronica, pórta vià 'l cèschì. Eh, se nò i capéss söbet che ergót che 'l quadra mia. Dóm, dóm. Cosa gh'ét in de... Cosa gh'ét in del có de fà, Tommaso? De fàga ciapà ü stremése, che 'l sarà ü miràcol se 'l mör mia del bu staólta. Alura, dés de fà. Ciapa chèl tàol lé, tìrel in sà, fàl gnì piö 'nnàcc. Dai, Felepa, pò a té Gesuina, dàga öna mà, dóm, tamburuna. Fàl gnì piö 'nnàcc. Felepa, ciapa chi du portacandéle lé, te i mètet söl tàol. Gesuina, tö i dò candéle ché 'n tèra. Dai! Pórta vià chèl laùr lé, i sa 'ncórs che... Èco, mèt i dò candéle. Mètele a fà gnì piö de cave. Piö luntà. Èco, sé, va bé, i è perfète. Brae! Come che gh'è stàcc, a l'è niènt. Ai, de pèsce! Va de là, amò del pé. Ciapa, Gesuina, vià, vèdet. I sömèa fàcc sö misüra, 'ndo i ét troàcc, Veronica? I è chi che i dóvra quando i vègn i compagnie a fà 'l teàter ché al ricovero. Ah? Alura, mé ma èste de San Piero. Mé ma èste de San Piero, óter dò, du àngei. Dai, dóm. Pórta vià chèla scagna lé. Che t'ó dicc anche prima. Io? E anche il ciao. Ét mia capìt, eh? Ché prónti. Vó söi löci, che gh'à de creà l'atmosfera giösta del paradìs. Sì. Fàl desdà fò, Veronica. A belase però! Come gh'ói de fà pò? Ma come te n'é òia! Èco qua! Vergine beata immacolata intemerata, cosa gh'è sücedìt al mé có? A gh'l'ó ché töt rintrunàt, come 'l föss stàcc nel frullatore. A i l'avrà mia dovràt i àngei a zögà al balù, eh? Cosa gh'éntrei i àngei? Ma i è lé del bu? Vergine beata immacolata, adèss che ma regórde, ol veleno di Orèch? Ma perché? Chi è chi tri lé? Ü a 'l somèa al Tomaso, chèl óter a la Felepa e chèl óter a la Gesuina. Ma de sigür i è mia lur. Ch'i séet mórcc pò a' lur per solidarietà al Nando? No. Quando ó lasàt la vita terrena mé, i stàa bé. E ch'i séet crepàcc magare de salute? Ah, ma scüse, lü sciùr, ma pöde saì 'ndo ma sa tróe ché? Vediamo un po'. L'è lui il signor Nando Farina? Per servirlo. Ma lü, chi él? E chi du lé in banda? Nando Farina, sei arrivato alle porte del paradiso e dovremo giudicare se l'è giusto che tu puoi entrar dentro. Piacere, San Pietro. Piacere, Nando Farina. Vergine beata, che mal güst! Lascia perdere e non nominare invano la padrona di casa. Questo alla mia drecia è il tuo arcangelo Gabriele, che con la sua spada ti sgnaferà giù all'inferno, se sulla terra hai commettito delle brutte azioni. Alla mia mansina, il tuo angelo custode. Avrèss mai pensàt che 'l ga somèa töt a la Felepa. Mé ó sèmper pensàt che i angei i födèss in d'ün óter müd, mia come chi du lé. Capése per l'arcangelo Gabriele, che 'l gh'à de ìga ü miér de agn, perché l'à sbatìt fò del paradìs töcc i angei catìv. Ma 'l mé angelo custode pò, ma 'l ispetàe mia issé, eh. Va bé che 'l gh'à la mé età, al gh'à i sò agn. Ma un pó de buna presènsa la ga fàa mia pò mal, eh. Bèla figüra che avró facc coi angei custodi di óter. E ora andiamo a vedere cosa c'è scritto sul libro della tua vita. Dunque, vediamo. Per mé al ga èt mia tat bé. A s' vèt che in paradìs i à amò de inventà i ögiài. Sono qui. Òstrega, pò a' chèi. Qui c'è scritto che mai hai portato rispetto alla tua caposala e che le hai scritto delle lettere anonime! Ferme! Ferme, per l'amùr di Dio, che l'è mia ira! L'è propriamente mia ira! Intant mé de lètere n'ó scricc apéna öna. E l'è stacc chèl sacramènt de Tomaso a detàmla. E pò, come avró facc de mancàga de rispèt a öna santa fómna del gèner? Mé, sciùr San Piero, i gh'à de ìt infurmàt mal. Dìghel pò té, angelo custode. Oh, guardate qua. Grave, gravissimo! Qui c'è scritto che hai sempre trattato male la Felepa e la Gesuina. Povere donne, buone, indifese, sempre mute come pesci. Chèsta pò! Mé só mia chi à scriìt chèl laùr lé, ma de sigür, o 'l s'è mai netàt fò i orège, o l'è nasìt completamente sùrd. È il tuo angelo custode che l'ha scritto giù. Con chèla ghègna lé de SS, a l'è zamò ü bèl laùr che l'abe mia scriìt che i ó mia copade, dopo ìle torturade e violentade. Mé, sciùr San Piero, a la Felepa e la Gesuina a gh'ó sèmper vülìt bé, come i födèss stade i mé dò sorèle. Come le mie due figlie predilette, sangue del mio sangue, carne della mia carne, ossi dei miei ossi. Mé a gh'ó sèmper vülìt bé, come la clòsa la ga öl bé ai pülzì, come la cöna ai cünì, e come i lömagòcc ai lömaghì. Falso e spergiuro! Qui non puoi fare il balosso come quando eri in vita. La verità l'è tuta ché. E pertanto io decido che questo l'è mica il tuo posto. Alzi la mano chi vota per mandarlo giù all'inferno. Fermì ü minüt! Che frèsa gh'ì? Ölì mia fàm mör d'infart! Impossibile! Perché impossibile? Perché sei già morto. Òstrega, l'è ira! A ma regordàe piö! Ma gh'avrèss mia mèzo de fermàs ché öna quach dé, öna quach mis, öna quach agn, anche al purgatòre? Mé tra öna partida a carte e öna partida a tombola, a pasarèss mèi ol mé tép. E pödarèss indà a pescà anche i alborèle in del lach. Ce l'hai la licenza di pesca? Mé no, ma magare de chèle bande ché a s' sà gna che la ga ocór. Impossibile! Perché impossibile? Vuoi dircelo a me, che ho sempre fatto il pescatore? Ma ol Signùr a 'l pödìa mia sircà fò ü marengù? L'ha cercato fuori, l'ha cercato fuori, lo faceva suo padre Giuseppe. Incö ma 'n va bé gna öna, cèrto. Spèta ü minüt, Piero. Piero? Come ti permetti? Pietro, anzi, San Pietro! Scólta, San Piero, fà 'l sàe. Se ta ma làset vègn dét in paradìs, ta promète che faró töt chèl che ta ölet. Leeró sö la matina prèst, ma tat prèst, quando canta 'l gal. Non nominare mai, e dico mai, in mia presenza, il canto del gallo, che ho un brutto ricordo. E poi qui, in paradiso, galli non ce ne sono. Ma cosa credi? Che anche gli animali vadano in cielo? Ma se pò lü a ga daró la scaiöla e 'l mèi a töcc i uselècc che sgulata ché in giro. Qui non sono uccelli, sono angioletti. Alura prepareró de bìf e de mangià a töcc i sancc, beàcc, serabini e cherufini. Qui non si beve e non si mangia. E perché ch'i è issé màgher? Basta èt chi du lé. A ga tireró vià i piöcc pölècc e i piöcc pulì ai pène di angei. Qui non abbiamo parassiti. Ma alura cosa gh'ó de fà, cosa, per guadagnà 'l paradis? Dovevi pensarci prima. Prima? Prima quando? Prima di esalare il tuo ultimo respiro. Ma só mé quando l'è stacia l'ultima volta che ó respiràt? Cosa crèdet? Che 'l veleno di sorèch al ta fàghe mör co la crapa a pòst? O che gh'è lé ergü in banda che ta dis: "Àda, Nando, che chèsto l'è 'l tò ültim respiro"? A te dighe invece come gh'ìe la pansa, a la sömeàa 'l terremòt de l'Irpinia, de San Francisco. Di che San Francesco parli? Chèl de l'America. Spiacente, non lo conosco. Qui ne abbiamo solo uno e viene da Assisi. Scolta, San Piero, fà 'l sae, se pròpe te ölet mandàm a l'inferno, fàm almeno el biglièt de andata e ritorno. Mé 'ndó zó 10 minücc, ma scólde ü pó, ma repòlie ü falinì, perché fó mia per ofènd nigü, eh, ma ché fa ü pó frècc, eh, e rebàte indré de cólp, che issé té t'é fàcc ol tò doér, e 'l Nando, chèl póer màrter, l'è a pòst per l'eternità. Ta va bé issé? A me non va bene per niente, a meno che i due angeli che ho qui accanto siano d'accordo. Mé no. Tu in terra avrai imbrogliato la Gesuina e la Felepa, ma qui non imbrogli su nessuno. Gnà mé. È mai capitato e mai capiterà che un diavolone sia mai entrato in paradiso. Questo l'è mica un gruviera, che tutti entrano da tutti i buchi. E gnà la stasiù del treno, che uno toglie fuori il biglietto di andata e di ritorno e magari in prima classe. Qui si arriva al capolinea e non si può più ripartire. Alura se pöde piö ripartì, gh'ó de fermàm ché per forsa. Con noi qui non c'è mica tanto da fare il furbo, eh? Òstrega, ó zamò capìt che de chèle bande ché me 'n va bé gnà öna. Insoma, San Piero, se ma tègnet ché in paradìs, mé giüre söl có de la Felepa e de la Gesuina che... Oh, al giüra amò, 'l disgrassiàt! Chèsto al sarès bù de imbroià sö pò töcc i sancc del paradìs. Al sarès bù de fàs passà per ü sant, per ü vergine, per ü martire. Ma come éla sta storia? Ma alura a l'è ira negót? Alura l'è mèi che ta stàghet ché al ricovero in banda a nóter. Te vederé che 'n penserà nóter a fàt cognòs qual è l'inferno e 'l purgatorio metìcc insèma. Sènsa fiame, ma con tri cavalieri de l'Apocalisse, chi ta fà pagà del bù töte i tò cólpe e i tò malfàcc. Malefatte, Gesuina, malefatte. E i tò pecàcc, ch'i usa vedèta al cospetto di Dio. Vendetta, Gesuina, vendetta. La tò Gesuina e la Felepa non paga la domenica. Il sabato, Gesuina, il sabato. Perché? L'è fèsta pò 'l sàbat di nòste bande. Chi di spada ferisce, di spada pulisce. Perisce, Felepa, perisce. Occhio per occhio, lente per lente. Dente, Felepa, dente. Ma piéntela lé de fà 'l profesùr öna bèla ólta. E pò dòpo, cos'éla töta chèla solenità per chèsto ché? Solidarietà, Felepa, solidarietà. A töte i manére, sicóme an gh'à de cuntinuà amò a tirà inàcc töi quàter insèma ché al ricovero, mé digherès che chèla lesiù ché la ga hìe bastada. Veronica, Veronica, perdùnega pò a té, che la hìe finida. Al n'aprofita amò öna ólta de la nòsta bontà, chèl lendenù. Dém, lahìl ché lü per lü a medità i sò 'mbròi e i sò catiérie. Chèl sènsa violé! Chèl sènsa creansa! Sènsa cosciènsa! Ét capìt? Sènsa cosciènsa, barbelù! Ma mé orès saì perché töcc i ghe l'à con mé. Ön òm bù come 'l pà e dóls come la Nutella. E pò, che colpa ga n'ói mé se 'l Padre Eterno 'l m'à facc sö in chèla manéra ché? A fó mia per dì, ma l'à facc sö öna bèla opera d'arte, nè? Quando l'à facc sö 'l Nando, a l'à facc ol sò piö bèl capolavoro. Basta ardàga la linea. Per forsa che da zùen i fómne i ma rampàa adòs, come i mósche e i furmighe che i rampa adòs al mél. Per forsa pödìe mia mör. Cosa farèsel ol mónd sènsa 'l Nando? E chi póer màrter ché al ricovero? Al sarès del bù ü mortuorio. Rosare, tombola e televisiù. Rosare, tombola e televisiù. Mé pò la televisiù a pöde gnà èdila. Ògne tat lur i ma dìs: Nando, àrdega la televisiù che ta haré meno ignorant. I fà prèst lur a dì: Nando, àrdega la televisiù che ta 'mparet vergót. Per èd cosè pò? He ta gh'àrdet al telegiornàl, a l'è ü sach de disgràsie. Chi ha cópa, chi ha maha e chi ha fa fò. Ta càmbiet canàl, a gh'è ol governo che i sa mia se sbahà la pensiù o töla via del töt. Che issé m'imparerà a stà al mónd istèss e a trangót l'aria, an sarà piö magher, però an tegnerà a mà la carta igienica. He ta gh'àrdet sté storie pò, che le fenés mai. A ó ést 300 puntade de Beati Iful, e ó amò de riàga a capì chi che ha spusa e chi chi té a fò. I ta mèt öna confüsiù in del có che ta ga rìet mia a capì quando i fa del bù e quando i fa aparì. Certo, gh'è di trasmisiù che ma piàs pò a mé, nè? Per esèmpe, Chi s'è visto s'è visto, Ol Raschiatutto, e pò a L'Arca de Mosè, e anche la pubblicità. Però l'è mia chèla come gh'éra öna ólta, quando gh'éra ol Carosello che a fàa bèla, a gh'éra Calimero piccolo e nero, la China Martini dei bei tempi dei garibaldini. Chèla là che invece de tö zó l'olio di ricino, a n'éra ahé de la dolce Euchessina per indà töte i matine in chèl pòst, regulàr come ün orològio svìssero. Chèl pelàt come öna patata, che 'l vüsàa mai la brillantina Linetti. Chèl óter, hentàt zó che 'l biìa 'l Cynar, col taulì in mès a la strada, e mai nigü i a cüìt sö. Öna nòcc che gh'ariàe mia a durmì, per ol fato che ol Tommaso ronca come ü trumbù, hó 'gnìt dét piano piano e ó 'mpiàt sö la televisiù. Ghe n'éra hö du poarècc. Chi gh'éra de ìga gna i palanche de comprà i vestìcc. Gna i müdande pò. A i éra nücc come Adamo, anse, amò piö nücc, perché i gh'éra hö gna la fòia de fich. E per tegnìs cólcc, i heghetàa a fregàs ü con l'óter. Chi hömeàa chi tortiglioni chi fa hö al sàbat de hira ché al ricovero. E per iscoldàs amò de piö, i ha fregàa ü con l'óter. Poarècc. I gh'éra gna 'l fiàt de parlà, del frècc chi gh'éra. I heghetàa a lamentàs. Ah! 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 Probabilment i gh'ìa de ìga anche fam, perché bisognàa èt che lèngua chi cahàa fò. Ògne tat al vegnìa fò 'l tìtol de la trasmissiù, come s' ciamàela? Ah, Calline. In inglés, pensàe mé, al völerà dì Caterina. A sarà 'l nòm de batésem de chèla pòra scèta lé. E gh'éra pò 'l nömer de telèfono. 144 69 69 69. Alura ó pensàt de fàga öna telefonada per dàga ü pó de confòrto, ü pó de òpera cristiana. Magare m'avrès invidàt de ché al ricovero. E la Felepa, poarèta, la gh'avrès dàcc i hò mödande lónghe de lana e la camisèta. Intàt che i vedìa nigü, só 'ndàcc de là in segreteria 'ndo gh'è 'l telèfono, ó destecàt la cornèta e ó facc ol nömer: 144 696969. La m'à responìt öna usina frèsca come öna rösa e delicada come 'l proföm de la tripa chi fa gioedé sira: "Ciao, cucciolo. Benvenuto fra noi." Al prim momènt ó pensàt de ì sbagliàt nömer. Stà atènt che ó ciamàt ol veterinare. E chèsto ché 'l pènsa de parlà con d'ü cagnì. Ma chèla la 'ndàa 'nnacc amò, che 'ntamà la hé: "Passami la tua mano sulla mia pelle vellutata." Bé, mé cuminciàe a capì piö negót. L'ünech laùr de elüt che tocàe, a l'éra la spónda de la pultruna 'ndo ma hìe hentàt zó. "Örèss parlà con la Caterina", mé gh'ó dicc. E chèla là: "Chiamami pure Caterina mano fina, Giovannona coscia lunga, Eralda la calda, Beatrice la peccatrice, Teresa sempre distesa." Óter che öna clinica svizzera veterinaria, a gh'ó de ì ciamàt per sbaglio ol collegio femminile de suore Ursuline. Ma s' pöl saì chi respónd de l'ótra banda de l'aparècchio? E chèla amò: "Sono Elisabetta, la tua coniglietta." Ma alura gh'è 'l veterinare de chèle bande lé? Da noi troverai tutto. Lesbo, omo, perversione e tanto, tanto, tanto calore. Alura ma hó 'ncahàt, eh! M'è 'gnìt adòs öna rabia come ü cà rabiùs. Ó ciapàt la cornèta e l'ó sbatìda zó. Mé la ciame per dàga ü pér de mödande lónghe de lana e la camisèta de la Felepa, e lé la ma dis che la gh'à cólt. Àrda té 'ndo la rìa l'ingratitudine umana. A l'è per chèl che mé ma piàs mia tat ardàga a la televisiù. I ta mèt in del có tante de chèle sbambohade. Ma 'l Nando a l'è mia isé bambo de biìle zó, cósa credìt pò? A l'è mia isé bambo 'l Nando. Cósa fét mé a chèla lé? È permèss? Chi él? Vegnì inàcc. Ciao Nando, cóma àla? Ah, ta sét té, ciao Lihandro. Cóma ölet che la 'ndaghe? Cósa öt che dighe? Hèmper bé, hèmper mal, che i è hèmper i hòlite stòrie, a söcéd mai negót. Cósa fét de ste bande, piötòst? Hét mia hö a cürà 'l giardì? Eh, ma però a gh'ó de parlàt. A sarà mia amò ün imbròi cóma l'ótra ólta, nè? Quala ótra ólta? Scólta, a la mé età di ólte la memòria la pöl indà in trasfèrta. Ma té ta gh'avrèsset de regordàt bé chèl che té e la Veronica ta m'é tràcc insèma, nè? Madòna Signùr, e chèl? Ma chèl l'è stàcc facc a fì de bé, dóca, Nando. Ma, segónd té, cósa pödìela fà öna póvra scèta hènsa pàder, hènsa màder e hènsa pàtria, per pödì troà de laurà ché de nóter e pödì riàga a mantegnìs? Se te l'èsset mia spusada té, Nando, a sét cósa che i gh'avrèss facc? Ta 'l dighe mé, i l'avrèss imediatamente spedida in Russia cóma öna cartulina postal col fòi de via. Isé, cóma ü pachèt. Ma alura ta pödìet dìm che l'éra per chèl laùr lé, mia 'gnì ché a dìm che l'éra inamurada de mé, che ga piasìe, töte chèle sbambohade lé, dóm. Eh, pöde vàl, anzi, a cöntà de öna, Nando. Importante, ma l'ó facc a fì de bé, dai. E pò, se ma sbàglie mia, ta gh'é guadagnàt vergotina pò a té, nè, de töta chèla storièla lé? Eh, 'na quach bigliècc de 100.000. Ma ölet mèt cóma só restàt a bóca söcia dòpo? Ormai, dai, Nando, gh'è pasàt pò 2 agn, dóm. Ta gh'avrèsset de ìga metìt sö öna preda sura ormai, no? Mé la preda, e bèla gròha, a savrèss mé 'ndo te la meterèss. Oh, Signùr! Imbruiù che no ta hé óter. E vègnet ché a parlàm de cos'è, sta ólta? Ta dighe söbet che, se ta gh'é intensiù de fàm spusà ön'ótra ólta, ada che mé só mia a tò disposissiù, eh. Ma l'è pròpe... È che in Italia, facc öna ólta, ta pödet piö fà la segónda ólta, nè? Ma l'è pròpe chèl che só 'gnìt ché a dìt, Nando. Ol Nando Farina l'è piö maridàt. A l'à facc la separasiù per incontinensa de caràter? De piö, de piö, Nando, de piö. A l'à ülìt ol divòrsio perché ga pagàe mia i alimèncc? De piö, de piö. A l'à domandàt l'anulamènt a la Santa Rotula? Perché la prima nòcc a m' l'à facia in bianca, che più bianca non si può! No, Nando, no, negót de töt chèsto. Scóltem, ma a t'ài mai dicc per caso che mestér che la fà? I m'à dicc che la lauràa in d'ön'impresa de pulisie e che la ciapàa ü sac de palanche. Ada, per fàla cörta, l'è mèi che ta spieghe mia töt. Ta sàbe però che l'ótra sira i l'à troada sö 'n d'ü marciapé, stènca come ü bacalà. Mórta! De morte violenta! Éla borlada zó de la finèstra, intàt che la netàa i véder? L'è mia stacc pròpe per chèl, Nando. Al gh'à de èss stacc per ü regolamento de conti. A l'avrà ést che 'n de sò bösta a gh'éra dét piö tante palanche de chèi che ga spetàa, e lé de l'emosiù l'à ciapàt ü infart nel cör. No, no, no. O öna paralisi infantile. No, no. Per mé, a l'éra öna questiù de droghe. Avrèss mai pensàt che s' pödìa mör per ü pér de gré de pìer o de nus moscada. Magare a maiàn tròp, a ga sarà egnìt l'ülcera al duotreno, con l'utero del gomito. No, no, mia, no, gnè chèl. Mia chèle lé de droghe, Nando. Per mé la gh'éra de èss eroina! Oh la Madóna! Chi sà cosa l'à facc per dientà ön'eroina! Ma gh'ài facc sö ü quach monümènt in d'öna quach piassa? Oddio, de piasse n'à facc passà tante e anche de marciapé, ma de fàga ü monümènt no crède pròpe che 'l sie stacc ol caso, eh. Perché? A ghe l' fà sö anche ai eroi, pödei mia fàl sö anche ai eroine? O forse, forse l'éra mia eroina, Nando. Forse l'éra crack. Oh la Madóna! La s'è spacada öna gamba? L'òss del còl? Ol flemo? Signùr, Nando, Signùr! Comunque, mé t'ó dicc chèl che gh'ére de dìt. Ol mé doér a l'ó facc. Egnì ché a dìt che ta sé èdof, l'ét amò capìt che ta sé èdof? Ma l'è che töt l'è de capì, chèl che te m'é dicc apéna, eh? Sé. Ah! E la mör la fómna che ó spusàt per imbròi. E chèsto che te gh'ét amò dicc, eh? Amò, te l'é ligada pròpe al dit, eh, chèla facènda. L'è normàl che mé sìe vèdof. Èco, alura? E te ègnet ché a fà? Àrda té. Gh'avrèss de mètem in lüto? Àrda té. Per öna moér che ó ést apéna mèza urèta e basta? Mé ó facc ol mé doér e te l'ó dicc. E tal sé che ambasciatore non porta le penne! Èco, brao, brao, brao. Bon. Adès mé 'ndó, nè? Me racomande però, Nando, nè, löcia mia tant, eh? Sta tranquil, Leandro. A löciarèss gnè con dò sigole sóta i öcc. Èco, brao, brao, brao. Dai, alura. Sta tranquil, ciao. Ciao, Nando, ciao. Per löcià i ghe pènsa la Felépa e la Gesuina, che le i à sternìt fò de làcrime sèmper, anche quando i vèd la televisiù de Zanna Bianca o Torna a casa Lassie. M'é ciamàt, Nando? Ta pàrlet di diàoi, ah, ché, za che ti dìghet i salta fò. Gh'éra ché ergü o séret dré a parlà per tò cönt? Ècc sé, ma rimbambìt no, nè! L'è egnìt a fàm visita ol ministro dell'agricoltura e dei giardini in persuna. Öh là, cosa ülìel de té ol ministro? Comunicassiù importante e riservate. El m'à dicc pò di laùr che per vótre dò l'è mia tat fàcile de capì. Ma a m' sarà mia pròpe issé ignorante. Se ti é capìcc té, m'i capirà pò a' nótre. Per esempe, cosa t'àl dicc? Per esempe, el m'à dicc che chèl ricovero ché l'è töt catatonico. Cato cos'è? Te öleré dì catòlico. Che surda? Catotonico. E fra ü mis i farà sö öna bèla costrussiù paraplegica. E ü pó cacofonica, con de laurà de parasimpatico e apopletico. Ciar, no? Fina ché? Fórse gh'è öna parola che ó mia capìt. Ciapa ol silabario e àrdega. Ma a la fì cosa öl dì pò chèl lé? Chèl che ó dìcc, no? Gesuina, a vèd là ol Tomaso che lü l'è istruìt. Fórse al capirà ergót de piö de nóter. Va bé, Felepa. Va bé. A mé però, a m'à preocupàt ol falì, chèl ricovero al diènte, cosa ét dìcc, Nando? Catotonico. E cacofonico, Felepa. Ah. E anche apopletico e ottentotero. Ah, desmentegae. Pò a' coleòttero. L'è grave, Nando. E nóter cosa farài alura? Fam mia pensà. E no, ma io, butà zó ol tàol, perché... Ma se t'à facc negót. Fà negót, l'è ol principio che cönta. Pò gh'ì de raccontà che cosa che l'è, dopo. Mètet dré tra le mate. Alura, pò, Tomaso, a i è zamò mate de chèl dé che i è nassìde. Com'era la storia del ministro? Adès che ghe pènse, a l'era mia ministro, ma l'era ol Lisandro, ol giardinèr. Ol Lisandro? Come mai ol Lisandro gh'à de parlà pròpe con té, al pòst de la diretrice? Perché l'è 'ndàt a fàm di comunicassiù importante e tragiche. Tragiche? Eh. Ghe vólel zudicà la diretrice? De piö. I trasmèt piö Beautiful a la televisiù? De piö. Gh'è piö la turta de fregói la duminica? De piö, Tomaso, de piö. Che ta lo che l'è mia che m'è i palpitassiù a té. Ol Nando? Ol Nando? A l'è èdof. Ol Nando l'è èdof? Sì. Ma alura völ dì che té... Al völ dì che la me spusina, che la m'à piantàt söbet dopo la cerimonia, a l'è sgulada in cél, coi sò strasc, e i dècc de laurà. Gh'ó de fàt i condoglianse? A sét mata? Gh'ó de mètes sö la fasa nigra? Ma a sét mata? Gh'ó de imprestàt ol fassöl per fà la löciada? E ma pòde? Ma só gnà chi che l'era. Ma l'amùr, indó l'mètet l'amùr? Ciàmel amùr té chèl lé. Amùr per i palanche. Amùr per ìga imbroiàt sö ön òm vècc, indiféso come mé. E sènsa tentà de tirà insèma ergót de eretico, ölie dì erotico, almeno la prima nòcc. Cosa, e che te raja, Luda? Che a gh'ì dècc ol sùcc, perché quando 'l suna 'l campanèl del disnà e de la séna, a i è prima a scatà come bèca öcc. Ma quando 'l suna chèl de la pórta, va, a i somèa pròpe compàgn di lömagàcc, i capìt? Avanti! Avanti! Chi saràl? Boh. Avanti, si comodi! A che cosa ci posso servire? Sono il notaio Romualdo Trombetta. Dovrei parlare con la responsabile dell'albergo geriatrico. Pènsa che bambi che 'n sè. Nóter am l'à sèmper ciamà ol ricovero. Certo. Devo fare un'importante e riservata ambascia. Cosa gh'àl dicc, Gesina? Gh'avrà lasciàt i cavèi? Sì, signor notaio Tromboni. Trombetta, signorina o signora. Romualdo Trombetta. Magare öna sciura! Starei mica qua tutti i giorni con quel mortuorio qui, eh? E con quei quattro rimbambiti che ci sono qui dentro, eh? A ogni maniera, dicevo prima che sono spiacevole, ma la direttrice è andata al ritiro spirituale. Ci dica tutto a me che fa l'istesso. Posso sedermi? Ma si assenti, si assente pure, come se fosse la sua casa di ella. Scomodi. Aspetti che li metto a posto un po' il tavolo, né, signor notaio? Dunque, cosa era un pochetto, eh? Deve sapere che alcuni giorni or sono è stata rinvenuta cadavere una nota prostituta russa che rispondeva al nome di... Come avrà fatto a rispondere, l'era morta a tempo? Rispondeva al nome di Galina Sbatilova. Dai documenti rinvenuti presso la sua abitazione ho appreso che era coniugata con un tale Ferdinando Farina, residente in questo istituto. Le risulta? Ma érela mìa, Nando, érela mìa chèla che t'hé spusàt ché té al ricovero? L'era chèla, l'era chèla. Sì, signor notaio Tromboni. Trombetta, signorina o signora. Romualdo Trombetta. Ecco, signor notaio, quello che cercava è qui presente di persona, è quel vegiassetto lì. E credo che Nando a gh'ó de ciapà per la manina. Dunque, è lei il signor Ferdinando Farina? In carne, in pelle ed ossa, signor notaio. E come posso essere sicuro della sua identità? Ha un documento? Carta d'identità, passaporto? Al varde, l'ünica carta che dóvre l'è la carta igienica. E in quant a passapórt, a l'è chèl de l'óter mónd. Signor notaio, testimone noi che l'è il signor Nando Farina, detto Sigala, perché il toscanello l'ha sempre in bocca, e che li spösa compagn de la vita, vero? Va bene, va bene, va bene. Procediamo allora. Signor Ferdinando, le comunico che lei, in mancanza di altri eredi diretti e in mancanza di diverse disposizioni testamentarie, e nella persona del coniuge legalmente coniugato come dagli atti del comune, è l'unico erede della signora Sbatilova. Pertanto, le elenco l'ammontare delle somme rinvenute nel deposito bancario della defunta. In presenza di testimoni, adesso le leggo le cifre. Liquidi per 280 milioni di lire. Oh, 280 milioni. Altri marchi, BOT, CCT, CCT, obbligazioni bancarie e gioielli personali. E inoltre una cassa di indumenti è stata depositata all'ingresso a suo nome. Nulla da eccepire o da confutare? No, a gh'ó dóma de farmi capire, de farmi spiegare. Al völerès dì che... Che töta chèla ròba ché l'è tò, Nando. L'è töt vira, l'è töta tò. L'è töt vira, Nando, l'è töt vira. Al sarà mica un altro imbroglio, né? No. Nessun imbroglio, signor Ferdinando, nessun imbroglio. È tutto solo ed esclusivamente suo. Tutto suo. Bene. Mi licenzio e aggiungo le condoglianze più profonde per la dipartita della sua signora. L'accompagno, signore. Buonasera a tutti. Buonasera, buonasera. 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 Dalla mano che mi... Mé prima a gh'ó mìa de dà fò e gh'ó de mórd al bu. Ta sé ché, Nando, ta sé ché. E per de piö, con tate de chèle palanche che ta pöderèsset comprà ol ricovero e töcc chi che gh'è dét. Certo, Nando, che a vèta l'è ü bèl sciòr, né? Perché mé? E óter alura? Chi l'è che l'à spusàt la tò moér? Pòta, mé. E chi l'è che l'à ereditàt töt? Mé, e alura? E alura l'è mia capìt, sterlöch. I palanche i è tò, i è töte tò, Nando. Brae, a só pròpe contét. Che se me tóca a mé gratà ol có per saì cosa gh'ó de fàn. Cosa 'n fét, Nando? Cosa 'n fó? Per prim laùr ma sa cómpre 50 agn de éta. Nagót de fà, Nando, ta pödet mia. Alura 'ndó in d'öna clinica svìsera e ma sa fó trapiantà 'na quach òrgan. E va dighe mia quai. Anse, fórse apéna ü. Nagót de fà, ta pödet mia. Perché pöde mia? Perché al gh'à de funsiunà pò ol có, e cèrti stìmoi i vé adóma de lé. Alura fó trapiantà ol servèl. Nagót de fà, ta pödet mia. Perché pöde mia? Perché per trapiantà ol servèl bisògna ìga 'l có, e té, in quanto a la crapa, a t'avrà mia tata, e chèla póca che ta gh'é, l'è giösta gnè chèla. Col tip me valùr. Ma l'ì gnemò mia capìt che la mé spusina la m'à lagàt töcc i sólcc per töcc quàter? Alura? Alura sè sciòr töcc quàter, a sè pié de palanche, piö de Onassis! Piö de la regina d'Inghiltèra! Piö del, come sa ciàmel, Tomaso? Come sa ciama i s-cècc di besòcc? Agnelli! Piö de l'Agnelli! Alà, pès d'aprìl! Pès de aprìl, se 'n sè 'n löi, 40 pès de aprìl, va, dóla, vé. Ma l'ì mia capìt che l'è ün óter imbròi del Lisandro, come quando el m'à facc spusà chèla prostituta de pasagio? No, no, l'è töt vira, Nando. Del bù? Töt vira. Alura cosa 'n fài de töte chèle palanche ché che 'n gh'à dé? Ta pödet fà ü sach de laùr. Per esèmpe quai? Per esèmpe, cosa 'n fài, Nando? A l'è chèsto ol busilibus. Té e la Felepa a pödì mia dientà dò sgarseline de primo pelo. E va sigüre che l'è mèi issé, va. A chèl lé ga tóca tègn amò i sò gambe sifoline. Alura 'n fài. 'N fài. 'N fài, ura. Ma pröa a pensàga. Ma... No. Cosa 'n fài? Certo! E óter, a sìf dré a fà cosè? An völ saì pò a nóter, Felepa. A sìf dré a dì? Ó sbagliàt. Öle dì Veronica. Dóm. E té, Veronica, a ta gh'ét ü muntù de palanche. Cosa 'n farèset? Cosa 'n farès? Per prima 'n farès. Ta sét, dopo, savrès mia, Nando. Ó lauràt che gló. Ü dé gh'avró la mé brasa per sö. E alura? Certo però che nótre dòne an tróa sèmper vergót de comprà. Cosa 'n farèm, Nando? Chèl che 'n farèm nóter. E cioè? A só mia. Mé a gh'avrèss ön'idea. Parla alura, Tomaso, dóm. Parle? Parla! In primis, töcc i nòs compagn del ricovero i gh'à de ìga la televisiù de dét in de camera. In secondis, turta de fregù töcc i dé, a disnà o a séna. In tersis. In tersis, öna bèla spasesada töte i dumìnighe co la coriéra. Öna ólta al mar, öna ólta al lagh, e öna ólta a la Madóna de Careàs. In quartis. In quartis, l'orchestra del liscio, che la fa balà e cantà chi col bastù, i gòb, i stórcc e chi sö la carosèla. In quintis, ü brao masagiatùr, che 'l ga sbaciòche i gambe al Tomaso, per vèd se 'l ga rìa a sentì amò ergót. Mia che 'l gh'abe de sgarletà come ü caàl, ma almeno che 'l lèe sö de chèla scagnòta lé. E in sèstis? E in sèstis? Öna ciòca töte i sire a la salute del Nando. Pò de nóter tri, anse, de töcc quater. Pò de cècc. No, no. Fede mia mé. No, che manéra? A te l'à ordinàt ol dutùr de bèv mia a té? No, apéna che ol bicér a l'è öt, a ghe rìe, ma quando l'è pié, a l'pisa tant, a ghe rìe mia. Gesuina, an vai de là, èco, a vèd in chi scatolòcc chi à portàt de là, de la sposina? A và, Felépa, a gh'ó pretamenta òia de 'ndà pò mé. Dèm. A me tira di chi sgrassi. Per vèd qua che... 'Ndì là, 'ndì là, curiuse, 'ndì là. E ègnet pò té, Tomaso? Ègne pò mé. Dèm. Ègne pò mé, alura, dai. Dèm, 'ndì, dèm. Mia, mia. Ah, me tóca a fömà öna sigarèta. Me tóca pròpe la ègia. Adèss, adèss, adèss. Nando! Ah, ché zó che 'ndó a töt ol cussì, se ta fa mia mal la schéna, se ta sté lé piö còmod, spèta, spèta. Spèta, và, pògia ché de dré, a l'mète ché ol cussì che issé ta fa mia mal la schéna. Ah, che 'ndó a töt anche 'l sgabelì, se no ta pòget sö i pé e i ta fa meno mal. Sa, pògia sö ché, dai. Dai. Sa. Èco, sé. A l'è mèi issé, Nandino? Só dientàt Nandino adèss? Só dientàt tò s-cèt per caso? Cosa éle töte chèle miaulade ché? Ta gh'é de saì che ta sét ol piö simpàtech che gh'è al ricovero, ol piö brao, ol piö ordinàt. Insoma, Nando, a ta gh'é töt chèl che ga piàs a öna dòna. E té come fét a saìl, che ché di fómne ghe n'è mia tate? E chèle póche a i è töte ègie con la pèra in pugnèta, bune apéna de èss imbalsamade. Mia pròpe töte, Nando, a ghe n'è ché di ótre piö beline, piö grassiuse. Se ta sa riferésset a la diretrice, chèla l'è fò d'argomènt, eh? Chèla l'è ün incrocio tra ü cà bulldog e öna aca spagnöla. E l'è buna gnè de fà 'l lacc. Ma ghe n'è ché di ótre, Nandino, che ta èdet che i è piö beline, piö grassiusète, piö... Piö ciciarète, te öleret dì. Ma piö ciciarèta mé? A té. Mé só öna tomba, ü sepolcro, ü sarcofago. Alura piö che öna fómna ta ma sömèet ü cimitero. Ma no, Nandino, ma cosa dìghet pò? Pènsega bé, ta 'ndarèssela mia bé öna spusina come mé al tò servése? Eh? Fedele! Finché ta tróet ün óter bìgol che diènta siòr de cólp. Ma disinteressada! S'vèd söbet che i sólcc i ta 'nterèssa mia. Onesta! Fina a quando ta tróet ün óter vegiasì de fà spusà a öna balurda de pasaggio. Ah và, buna come 'l pà péna sfurnàt. Buna de 'nvelenà a sèt colane! Ma insoma, pöderèsset troà ergü mèi de mé? Perché 'l basta fà pasà 'ndà de römeta? Ma bèl vilà che ta sét! Mé, dopo töt, ma òfre de fàt ol bastù de la tò vecchiaia, che guarda, ma re... Àrdel ché 'l mé bastù. La fiama dei tò öltem agn! A và là, la me sigala, la fa föch e fiame. Ma 'l ripàr sigür che 'l ta quarcia sö 'l có in töte i ocasiù. Al pènsa 'l me capèl a quarciàm sö 'l có, dai. Ma insoma, gh'ét pròpe bisògn de 'na gota? E de la urse? E cos'è? Che ta 'ndaghet fò di bale e ta ma làhet in pace. Ma che tu è scorbütech! Ma sét fina a du minücc fa sét el piö brao, ol piö garbàt. A t'avré capìt mal, cosa crèdet pò, che la Veronica la gh'àbie bisògn de té? De mé no, ma di mé palanche l'è pò hèvola, là. Alura ritire töt chèl che ó dicc, al sét cosa ta dighe? Che ta hét ü piaster, ü vècc bacöch, che ta hét! Io penso. Ehi, ma che me, l'è bèla lé. È permesso? Avanti. È proprio come me l'avevano descritto. Un bell'uomo, affascinante, interessante. Galina! Galina, ét té Galina? Ét amò té, Galina? Ma cosa che te sté sonando? Chèsta l'è mia la Galina, l'è la Marusca, la sò gemèla. La me moér. Adèss ó capìt töt, la ga somèa töta. Cosa öla del Nando, lé? Noi abbiamo saputo. Cosa gh'ala saputo? Dell'eredità della sua povera sorella. Noi abbiamo saputo che lei è diventato ricco sfondato. Ah, va. De sfondàt a gh'è ché apéna 'l me hervèl. Vieni, vieni, vieni. Alex, tieni il mio cane. Chi è sta? Tili, tili, tili. E l'è vegnida a fàm i condoglianze. Biscottino. No, non solo quelle, ma già che c'ero, anche offrirmi come sua segretaria. Non sarà certo facile gestire tutti quei soldi. Àda che mé di palanche no me n'ó gnanca öna, nè. E poi, da cosa nasce cosa. Visto che lei è un uomo affascinante, interessante... Modestamente. Ed io una donna piacente e sensuale, potrei lasciare Alessandro e offrire solo a lei le mie grazie. Àda che a mé piö che grasie, ma a mé disgrasie, nè. Al m'à zamò 'ntorciàt sö tò sorèla. E pò a té, ta ma pare mia tat öna figlia de Maria. L'ascólte, bèla sciura, decórde che mé apéna a ardàga ga salterèss adòs öna ólta ògne sèt minücc. Compàgn che 'l fa 'l me gal del polér coi sò póe, e ga sigüre che sarèss bu de 'ncucunàla sö fina a töga vià la òia, fin che la campa. Ma mé di russe a ma sa fide piö. E quando dighe piö, a dighe piö. Capisco. Il dolore può far dire questo e altro. Ma ci rivedremo, signor Nando. Non è facile resistere alla Marusca. Ma va che l'è mia facile 'ntorcià sö amò 'l Nando, nè. Bene, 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 bene. Ecco, va. Alura t'è capìt, Nando? Se ta ocór vergóta, dìghel a la Marusca, che lé la fa töt col cör. E con töt ol rèst. Ecco. Osà moé. Andiamo, andiamo, cara, andiamo, cara. Arrivederci a presto, caro, bellissimo, ciao, affascinante, uomo di moda. Ciao, e tante esequie. Come la Madonna e fum la Cristo. Con a hitise. È riato Mario. Cos'éla chèla processiù ché? An s'è zamò riàcc a Carneàl? A Carneàl no, Nando, ma al Festival de l'Eleganza, eh. Domà matina öle pròpe a comprà l'Eco de Bèrghem. Ma sa ta 'l lèset mai! E invece domà öle lèsel pròpe. Che manéra, öt lèsel? Per vèt i titoli de cronaca nera. Due vecchiette del ricovero svaligiano boutique di alta moda. Qua che t'éset, porbala, che l'è estida la tò spusina? Ma mé ó sèmper pensàt che laurànt in d'ün'impresa de pulisie, la gh'ès sö ol bigaröl. Sa vèt che la laura in camisiù. La vita. La vita continua, Nando. Beh, i öcc i à 'ngàna, la rèsta che töcc. E la gh'à de continuà amò, mèi de che 'ndà 'nnàcc. Anse, mé e té, Tommaso, an va de là a cambiàs. Per vèha a la pari a che... Anche che la... No, si parte per il futuro, Tommaso, no? Si parte per la vita! Ecco quando sente un po' più. Prego, contessa Gesuina, facci pure uno sfilatino per farci vedere il suo bel vestito. Con immondo piacere, Felipa! Ti sono piaciuta? Perfetta ed eleganta. Hai notato il dondolamento del mio didietro? Proprio come alla televisione. Hai veramente un bell'andar di corpo. E adesso tocca a lei, marchesa Feleppa. Mi slancio immantinente, leggera come una penna e sgarlettante come una gazella. Àrdega, Nando, àrdega! I sömèa du scals de lìri che i sbarbèla intùren. Sét dientàt òrbo, Tommaso? No, 'l fó doma per dì. Dopo töt, i è pò mia tat mal, eh. I fa gna schéfe. I sömèa del bù di dòne. Pènset a' té chèl che 'l pènse mé, Nando? Mé pènse che 'n pènse töcc du ol stès laùr. Ma alura? Alura, stì fermi, che 'l Nando Farina al gh'à de fà fò ü discórs serio e importante, che 'l pöl cambià la vita, da adès ai secoli venituri. Parla, mio eroe, e noi faremo sito. Saremo tutte orecchie e penzoleremo delle tue labbra. Ascolteremo con immondo silenzio le tue parole che vegneranno fuori dalla tua bocca e dalla tua dentiera. Vincere, combattere, obbedire. Cósa gh'èntra chèsto, Tommaso? Dóm! Ma che, 'l gh'èntra mia, ma 'l fa ü bèl efèt. Udite, udite, popolo del ricovero di San Teodoro! Italiani! Di cielo! Di terra! Di mare! L'ora del destino è suonata! Moccatela di contarla su e ascoltate il Nando Farina, pieno di ghelli e di idee generali. Geniali, Nando, geniali. Era té, dóm. Primo, an gh'à ché 'n muntù de palanche, che volere o volare bisogna dovràle. 100.000 lire mi dovrerà a fàga dì 'na mèha e quater de profundi a la mé moglie Tina, che se la sgulaterà in ciel coi sò stracc e i sò idei. E de chèla an ne parla piö, argomento chiuso. Secondo, an ga dà a chi quater balores ché del ricovero chèl che 'n ga prometìt prima. Giusto? Giusto. Giusto. Grazie. Prego. Terzo, chi quater rimbambìcc ché del ricovero i halüda la Veronica, la capohala, e i va a stà in d'ün albergo al mar, che sé col sul e col odio i sa tüerà zó töcc i agn che i gh'à sö söi spale. Bravo. E cuminserà una seconda giovinezza, primavera di bellezza, più verde e più serena. Bravo! Bene! Sì. Grazie. Prego. Prego. Quarto, e adès stì calmi perché l'à de egnì fò chèla piö gròha, nè? Quarto. Quarto. Si è bloccato il disco, Nando? E ci ha fatto il colpo apostolico. Apoplettico, Felepa, apoplettico. Ti hai preso la lingua? Nando, öle che 'l dighe del quarto? Forse l'è mèi. E nò, i sarèss bù de tiràm dré öna hibra e centràm in pieno, chèle lé. E gh'à piàs mia ol quarto. Anàcc, Tomaso, anàcc, che forse il quarto me l'à capìt pò a nóter. Indó la mètet la sensibilità femminile? Sensualità, Felepa, sensualità. Alura, proe. Proa. Proa. Alura proe! Proa! Quarto, che 'l Tomaso 'l spusa la Gesuina e 'l Nando la Felepa! E i sibre, ma tìrem mia dré i sibre? Ma che hibre, hibre! E se te sé decórde, gh'è mia bisògn di hibre. Ma che bravo, Nando! E dai, che bello, Felepa! Gesuina! E dai, bella Felepa! Te piàsel, Nando? Bestia! Prima de lahà 'l ricovero, dóm a' mò ön'ültima ögiada a chèl panorama che m'à vést per tacc agn. E per caso me gnèss la malinconia, a m' sa come fala pahà, né, Felepa? Nando. Oh. Àrdega. Dove? E che mo tu come stamatina? No, no. E se gh'è amò, àrda. Vabbè, che se tira già l'öcc, e ti la festa in marda piö amò, àrdega. Té, Nando, àrda là 'n fónta, gh'è lé amò chèla svèntola de prima. Àrda che stòmech! Tomaso, ölet desmèt o nò de ardà chèla smorfiusa zó là 'n fónta? Dòpo töt, cosa gh'àla de piö de mé? A dì la erità, Gesuina, ta sé che de luntà ga ède mia tat bé. Ma a mé, al ma par che la gh'àbie quase negóta de piö de té. Per vèss sincér, adóma du laùr chi sbógia fò de la camisèta. Non è bello ciò che è bello, ma è bello ciò che piace. E a mé la ma pias mia. E a té, Nando, ta piàsela? Per chi m'ét ciapàt, Felepa? Per ü mandrillo? Per ol papagallo de strada? Ma quando mé gh'ó mai vardàt chi laùr lé? Te öle bé a té, mé, Felepa. Scüse. Lü, siòr. Lü, pròpe lü, eh. Perché s'èl portàt ché? Adès la ède piö de là dedré. Ma alura ta ghe àrdet, Nando? Al sa tire per piasér ü tantì de la banda de ché, amò. Ecco, isé la ède amò. Ecco, bravo, bravo, isé, va bé. Ta ghe l'é sà con mé, eh? Ma Nando, ma alura ta ghe àrdet? Come fói a dì che la ma pias mia, se la ède mia? Felepa, chi du sporcacciù ché a sarà mèi tegnìi luntà di tentassiù del demonio e dele sue pompe! Cosa c'èntra i pompe? Pòta, mé l'ó mai capida chèla stòria ché, ma 'n césa sa dìs issé. Quando 'n sarà al mar, al sarà mèi tegnìi de luntà chi du sporcacciù ché de la spiagia. Fó mia per dì, né, ma con chèle sporcacciune chi möf ol dedré col tanga e chi fa èt ol stòmech col due pezzi. E magare coi topi. Come chèle che gh'ó vist sö i braghe. Topless, Felepa, topless. Insoma, m'éra troàt ol sistéma de tegnìi de luntà di tentassiù del pecàt. Ma come 'n farai con chi du sporcacciù ché, ma come 'n farai? A m' mèt ol tanga pò a nóter! Eh, ótre dò, ma v'ì desmentegàt chi è ché töcc chi m'àrda? Magare i sa ècita e salta fò ön'orgia. Scüsém, scüsém, ma m' só lasàt ciapà de öna spusina noèla. Scüsém, siòr, ma gh'ì de saì che l'amùr al pöl sborgnà fò a töte i età. Ol cör del zùen e ol cör del vècc, dòpo töt, a l' isbàt a la stèsa manéra. L'è mia dóma ol cör che al sbàt, ma pò töt ol rèst. Al cönta mia i agn, al cönta chèl che sa èd e chèl che sa tóca. Nóter an sè contécc come öna Pasqua, come öna Pasquèta. E chèl che 'n sènt nóter, örèss che 'l sentighès pò a óter. Ciao, né, alura. Nóter an và al mar. Però, se ölì ègn pò a óter, fì mia di cumplimèncc. Però l'è ü laùr che i dòne i è estìde sö col colèt infina al còl. E i òm? Con de na bènda fò sö i öcc. E i òrbi? E i òrbi coi mà ligade. E nóter du? Per vóter du gh'è mia perécol. Con nóter dò ché in banda, sarì piö sigür che a San Vitùr o in via Gleno. Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le chiappe chiare. Tutti al mare, tutti al mare. Romano, Romano, fammi fermare un attimo perché te lo consegnerà. Se avete la compiacenza di fermarvi un attimino, c'è una persona molto, molto gentile che ha voluto farci un omaggio. Prego. Questa persona non è lei, chiaramente. Ecco. No, la signora Freri fa da gentile portatrice. Vediamo un po'. È una sorpresa anche per noi, eh. Momentino. Così. Così. Tira. Vediamo un po'. Oh! È il nostro scudetto! Sostegno. Così! Bellissimo! Visto che si è mostrato il dono, bisogna però anche dire il donatore, che è il signor Bruno, che è quel signore che ha curato tutti i nostri impianti di microfoni, eccetera. Grazie mille. Naturalmente l'applauso che ci avete fatto è perché i miei colleghi che hanno fatto delle cose meravigliose, sono stati molto bravi, era molto impegnativa la cosa e vi assicuro che ci sono volute prove e prove e prove. Se la commedia vi è piaciuta, dobbiamo però anche fare un grosso applauso a chi l'ha scritta, il dottor Camillo Vittici. E naturalmente dobbiamo ringraziare tutti quelli che hanno collaborato. Voi avete già visto la locandina, da chi ha fatto i vestiti, da chi ha curato specialmente tutto questo impianto, i suoni, che è il signor Rocco Colleoni. Bravo, bravo Rocco! Impianto, impianto. Il signor Rapizza naturalmente è quello che ha preparato lo sfondo e le scenografie. Romano! Di' anche che noi due così non le avevamo mai viste neanche nelle prove, né? È la prima volta che m'i èd issé, eh? La prima. Un'esclusiva. Naturalmente tutti siamo compartecipi della buona riuscita, però chi ha tirato il gruppo è il regista, il signor Gigi Pasta. Forse ho dimenticato qualcuno, se ho dimenticato qualcuno, li prego vivamente di scusarmi. Ma i nostri ringraziamenti vanno veramente a tutti quelli che ci hanno aiutato. Grazie. Grazie, siete venuti a partecipare. Soprattutto grazie a voi che siete venuti. Alla prossima, alla prossima. Effettivamente è vero, è stata una sorpresa perché durante le prove non le abbiamo mai viste vestite. Mai, veramente mai. E stàe bé issé. Anche perché non avremmo più lavorato, per cui... Papà mia, no. Ciao per te. Papà mia. Perché non se le cose. Tieni. Bravo.